እት ክል አካን እንገእኩም ዲብ አብያትኩም ግሱያም ለህሌኩም ወተለፍዝዮን ኤረትርያ ትታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና ምን ተለፍዝዮን ኤረትርያ ሰላመትነ እንዴ እንቀድም። እግል ዮም ምሴ ዱሉይ ለሀለ አክባር እንቀድም እልኩም። አክባር ለቀርእ እልኩም መሐመድ ጅምዐ መሐመድ ዑመር አነ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ሸቃለ ሸሪከት ተዕዲን ቢሻ 7 ሚልዮን ወ800 አልፍ ናቅፋ ትበርዐው። ዲብ መዲነት ባርንቶ እግል ድቡራት ዓይላት ሰዳይት ገብአት። ለፈግረው መምርሕ ዲብ መዳይን ጋሽ በርከ ዋጅብ ክም ዲብ ፍዕል ልውዕል ክምሰል ይሀለ ሸርሐ። አሜሪካ እብ ሞት ወሕማም ገሽለት ኮሮና ጋይደት እዲን አትከበተት። እት ቅድየት መትባዳል አሲሪን ሕኩመት ወጣልባን አድሕድ ለሐሙ ዐለው። ናይጄርያ ፈርያት ቢትሮላ እብ 19 ሚልዮን በርሚል ዳዕመ እግል ተንቅሶ ክምሰል ተ ኣመረት። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ዲብ ከርስ ዐድ ወካርጅ ገብእ ለሀላ ተበርዓት እብ ግሩሽ ወአላት ልተላሌ ሀላ። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ሸቃለ ሸሪከት ተዕዲን ቢሻ 7,785,820 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሊሎ ትራንስፖርቴሽን 250,000 ናቅፋ፣ ወጠንያይ መሕበር ምሕርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ 200,000 ናቅፋ ወ20,000 ሕጌ እደይ፣ ቤት ክስታን ክርስቶስ ከኒሰት ኤረትርያ 500,000 ናቅፋ፣ መሕበር ዐማር ሐመል ወፈርያት አቅሊም ግብለት 100,000 ናቅፋ፣ መሕበር ጠዋሒን ምዴርየት እምነ ሐይሊ 26,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጸሪብ ሐጺን ፍትዊ ዐንደምካኤል 10,000 ናቅፋ፣ መርከዝ መትፋግዒ ዐዲ ሐዋሻ ህዬ 2,000 ናቅፋ ወ500 ብርዓም ህለው። እምበል እሊ ብዝሓም መዋጥኒን ዲብ ዐድ ወካርጅ 111,500 ናቅፋ ትበርዐው። ሕድ እበ መስል ከበር፣ ፈርዕ ወጠንያይ መሕበር አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ዲብ ኩዌት 2,270 ዲናር እግል ሕድ ለሸብህ ሀደፍ በርዐው። ስካን ርያድ ስዑድያ እብ ጀሀት ብዕደት፣ እብ ብሕታ ወእብ መሓብር አንበተዉ ተበርዓት ዝያድ ርቡዕ ሚልዮን ርያል ባጽሕ ህላ። እሊ አስክ እለ እብ ተበርዓት ጅሙዕ ለሀላ ግሩሽ 150,600 ርያል እብ መሕበር፣ እብ አፍራድ ወሸቃላ፣ ዝያድ 113,400 ርያል ህዬ እብ መዋጥኒን ለፈግረ ክምሰልቱ ሰፋረት ኤረትርያ እግል ኤሬና ሐበረት። ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ከርዐት ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ልትዓወት ዲብ ከርስ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ገብእ ለሀላ ተበርዓት ግሩሽ ወአላት ልተላሌ ህላ። ምን ውዛረት ዓፍየት እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ወንጌላይት ሉተራይት ከኒሰት ኤረትርያ 300,000 ናቅፋ፣ ሸርከት መዋሰላት ሐራት 1,200,000 ናቅፋ፣ መሕበር መዋሰላት ሚኒባሳት ሸዊት አቅሊም ምግብ 100,000 ናቅፋ ዲብ ልትበርዖ፣ ሚልካይት ሲቲ ስኩል ባስ አሰይዳ ጸሃይ ገብራት ህዬ ዲብ ረአስ ለትበርዐተ ግሩሽ 50,000 ናቅፋ፣ ክልኤ ናይ 60 ነፈር ባስ ወሐቴ ፒክአፕ ምስል ሰዋጌነን ለሕማም አስክ እብ ተማሙ ምን ዐድነ በዴ ውዛረት ዓፍየት እግል ልትነፈዕ እበን ሀበት። ሕድ እበ ሸቢህ መክተብ ማልየት ውዛረት ድፋዕ 1,050,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ቅያደት ምውዳቅ ጸሓይ ጀብሀት ቅብለት 100,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ክፈል ዴሽ 29 125,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ መድረሰት ክፈል ዴሽ 39 100,000 ናቅፋ፣ መፍሬት መአሰሳት ክፈል ዴሽ 17 ህዬ 125,000 ናቅፋ ትበርዐው። እሊ ክእንዲ እንቱ፣ በዓል መአሰሰት ኤስ ኤ ኢንተርፕራይዝ 50,000 ናቅፋ፣ ፍንዱቅ ፊዮሪ 20,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሐጎስ አሚኔ ብና ወሐርስ ገሉጅ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ንያለ ኤለክትሮኒክስ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሰናይ ሰርቪስ 10,000 ናቅፋ፣ ዐዳገ እክል ወፈርያት ህዬ 8,150 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ወጠንያይ ባንክ አተው። እምበል እሊ አስመራ፣ ስነይ፣ ገሉጅ፣ ዐሰብ ወዐዲ ቀይሕ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ዓመት ሐድ 290,000 ናቅፋ ትበርዐው። እት ለትፈናተ ድወል እበ ወድዎ ለህለው ሕድ ለሸብህ ወራታት፣ ስካን ሆላንድ 100,000 ዩሮ፣ መደረሲን ወሸቃለ እድንያይት መድረሰት ኤረትርያ ዲብ ርያድ 10,000 ርያል፣ ሰብ መአሰሳት ወመመቅረሐት ሽቅል፣ ሸቃለ መክተብ፣ መሕበር ጃልየት ወአንፋር ተንዚም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ስካን ጁባ፣ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን፣ እብ ዓመት 64,700 ዶላር አሜሪኪ፣ መዋጥኒን ስካን ለትፈናተያ መዳይን አሜሪካ ወአውሮበ፣ 5,950 ዶላር እተ ክምሰልሁመ፣ 2,700 ዩሮ በርዐው። ዲብ መዲነት ባርንቶ ዲብ ትጃረት ለከድሞ መዋጥኒን፣ ዲብ መዲነት ለነብሮ ሕጉዛም ጀሃት ምስል መምርሕ ዲብ አሽቅል ዲብ አምዕላይ መናበረቶም መጋድዕት እግል ኢልሳድፎም ሰዳይት አላት ወደው። ዮም 10 አብሪል ዲብ ገብአ አወላይ ክፋል ናይለ ሰዳይት ዲብ ድዋራት ዐዳገ ሐመሊት ወፍሬታት ለከድሞ ትጃር፣ 17,200 ናቅፋ እንዴ አትፋገረው ለዛበው እግል ሙነት ለገብእ እስትህላካት እግል 44 ዓይላት ወዘዐው። ዮም 11 አብሪል ለገብአ ካልኣይ ክፋል ህዬ፣ ዲብ ብዕድ ወራታት ትጃረት ለትፈረረው 17,500 ናቅፋ እንዴ አትፋገረው እክል እንዴ ዛበው እግል 96 ዓይለት ወዘዐው። ሙዲር ምዴርየት ባርንቶ አሰይድ አውሬልዮ ጆካሚኒ ዲብ ለአስምዐ ከሊማት፣ ለእብ መትበጋስ ናይለ አንፋር ለትነዘመ መሰል ሰኔት ፈዓልያት፣ እግለ ዲብ አምዕላይ ሽቅል እንዴ ትፈረረው መናበረቶም መርሖ ለዐለው፣ ምስል ሓለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ከዳማቶም ለበጥረው እግል ስድየት ለሀደፈ ክምሰልቱ አብርሀ። እብ እንክር ዲብ ጀርመን ለነብር አሰይድ ፍስሐጽዮን ክፍሉ፣ ዲብ መዲነት ባርንቶ ለሀለ 20 ከፈፍ ለቡ እግል ፍንዱቅ ለዳሌት መአሰሰቱ፣ ሕማም ኮሮና ቫይረስ አስክ በዴ ውዛረት ዓፍየት እግል ትትነፈዕ እበ ሰምሐ። አሰይድ ዘርአይ ተክለ ለልትበህል ምን ስካን መዲነት ባርንቶማ 10 አፍሱል ለበ ቤቱ እግል ሕድ ለሸብህ ሀደፍ እግል ውዛረት ዓፍየት ሰለመያ። ምን አቅሊም ጋሽ በርካ እንዴ ኢንረይም ህዬ፣ ፈዓልየት ለእብ ሕኩመት ለፈግረ መምሬሕ መዳፈዐት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ታብዖት፣ ምን 6 አስክ 10 አብሪል ዲብ ምዴርያት ሀይኮታ፣ ስነይ፣ ፎርቶ ሳዋ ወአቁርደት ጀውለት ለወደው ወካይል ኤረና፣ ዲብ ብዙሕ ሐረከት ሸዐብ ለልትርኤ ዲበን መዳይን ወሽብህ መዳይን እብ ፍንቲት ወሐረከት ኢመጥራያም እብ ለተአተስፍ ደረጀት ገብእ ክምሰል ህሌት አከደው። እብ አሳሰ ነድአዉ ተቅሪር፣ ዲብ ዮም ስስ አብሪል ዲብ አለቡ እሙር ወራታት ዐዳጋ ጥልቀት ዲብ ሰውሮ፣ ስካን ሽቢህ መዲነት ሀይኮታ እብ ብዝሔ ዲብ ልትሐረኮ ማሕበራይ ህድግ ዲብ ወዱ ክምሰል ወዐለው፣ እት ዮም ሰብዕ ወሰማን አብሪል ዲብ መዲነት ተሰነይ ዲብ ድዋራት ሱቅ ሸዕቢ፣ ዲበ ለገብአ ፍረሽ ዝቤ ወዐዳጋ ሐመሊት ወፍሬታት ሸዕብ እግል ለፈግረ መምሬሕ እንዴ ከይድ ክምሰል ምራዱ ዲብ ልትሐረክ ወእንዴ ተሓበራ፣ ወራታቱ ዲብ ሰርግል ክምሰል ትርኣ እግል ልትአመር ቃድር ህለ። እግለ ዛህረት እግል ራቀቦት ለትከስሶም ጀሃት ሰበት ምስዳር ሰበት ኢነስአው እስክ እለ ክምሰለ ለትሐዜ ፍገሪት ርክብት ምኑ ክምሰል ይህሌት ህዬ በርሀነው። እት ምዴርየት ገሉጅ ሽቢህ መዲነት ኡምሐጀር፣ ገርገፍ ወሽቢህ መዲነት ገሉጅ ለፈዓልየት ዲብ ለሔሰት ሓለት ክምሰል ትትረከብ፣ ዲብ ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ ለትከምከመያ እዳራት ደዋይሕ አዴበራ፣ ዋካይ፣ ሆሚብ ወፎርቶ ላኪን ፈዓልየት ለፈግረው መምሬሕ እብ ተማሙ ምርዱይ ክምሰል ሀላ አትአመረው። እት ዮም 10 አብሪል ዲብ ለበዝሐ ክፋላት መዲነት አቁርደት ሐረከት ሕዱድ ለቡ ምንመ ዐላ፣ ዲብ ምግብ ዐዳገ እክል ወአድዋሩ ላኪን፣ እግለ መምሬሕ ለከይድ ድቁብ ሐረከት ወማሕበራይ መትሓባር ክምሰል ወዐላ፣ እግል ልድብኦ ለወጅበን መአሰሳት ትጃረት ህዬ ዲብ ሽቅል ክምሰል ወዐለያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። እሊ መምሬሕ ዲብ መዲነት ግንዳዕ ክም መስል ዶል እንርኤ፣ ዲብ እላ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት እብ ደረጀት ወጠን ትሩድ ጅህድ ገብእ ዲብ ለሀለ ወክድ፣ እት መዲነት ግንዳዕ ገሌ ትጃር እግለ ለፈግረው መምሬሕ እንዴ ኬደው ወድወ ለህለው መሰምስ ወሱክ ዐውል እብ ገበይ ቃኑን መክርዒ እግል ልግበእ ዲቡ ወጅብ። ለዛህረት ዲብ ቀሎት ዐውል ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ሰበብ ለኢአለቡ ደቢእ መአሰሳት ለከምክም ሰበት ቱ፣ ለትከስስ ጀሀት ዲበ ዲብ ዮም 21 አብሪል እብ ውዛረት ትጃረት ወሰናዐት ለፈግረ መምሬሕ እንዴ ተንከበ ዋጅብ ምስዳር እግል ትንሰእ ዲቦም ወቀት ለጠልቦ ቱ። መስኡል ቃኑን ወንዛም መዲነት ግንዳዕ አሰይድ መሐመድ አማን ስዒድ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እብ አሳስለ ምን ስካን ለትረከበት ሐብሬ፣ እብ ጀህቶም ለወድዎ ናይ መራቀበት ወራታት፣ አስክ እለ 13 መአሰሰት ምን ደቢእ አስክ ቀራመት አግሩሽ ወመኔዕ እጃዘት ለበጽሕ ምስዳር ክምሰል ነስአ ዲበን ሐቆለ ሐበራ፣ መትነፍዐት ምስል መክተቦም መትዓዋን እግል ሊደው አትፋቀዳ። እት መዲነት ግንዳዕ ፈዓልየት ናይለ መምሬሕ ምን ዮም ስስ አብሪል ዲብ ፍዕል ምንመ ልውዕል፣ ዲብ ገሌ ድዋራት ላኪን መታብዐት ለለአትሐዝዮ ኢመትሐሳር ክምሰል ልትርኤ ወኪል ኤሪና ሐበራ። ሓይሳም ወሓይሳት መታብዓትና እሊ እግሉ እታብዖ ዐልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐት። እብ ቅድየት መትባዳል አሲሪን ምስል ሕኩመት አፍጋኒስታን ክምሰል ኢሀድገው ሸርሖ ለጸንሐው ስልሓም ሐሽም ጣልባን አሲሪን ሕኩመት እግል ለአፍግሮ ክምሰል አንበተው አትአመረው። ሕኩመት አፍጋኒስታን ዲብ ከርስ ሰለስ ምዕል ምን ልውሕድ 300 አንፋር ናይለ ሐሽም ሐቆለ ጠለቀቱ፣ ጣልባን ዲብ ዮም 12 አብሪል 20 አሲሪን ክምሰል አፍገረው ሸርሖ ለህለው። ለፋግራም ለህለው ውሑዳም ምንማቶም ዲብ ፍንጌ ሕኩመት ወሐረከት ጣልባን ለገብእ ንቃሽ አርደት እግል ለአጥፍሕ ክምሰል ቀድር እግለ ቅድየት ለአደሉ ናይ ቅሩብ መታብዐት ሸርሖ። እብ አሳሰ ቀደም እለ ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወጣልባን ለትበጽሐት እትፋቅየት፣ ሐረከት ጣልባን ጻብጠቶም ለህሌት 1000 ምን ዴሽ ሕኩመት እግል ተአፍግር፣ ሕኩመት ህዬ 5000 አንፋር ሐረከት ጣልባን እግል ለጠልቆ ዲብ ውፋቅ ባጽሓም ክምሰል ዐለው ልትዘከር። ክም ክፋል ናይለ እትፋቅየት፣ አሜሪካ ዲብ አፍጋኒስታን እት ፍርርቱ ለህሌት ዴሻ እብ ተማሙ እግል ትስሐቦ ቱ። ለእትፋቅየት ዝያደት 18 ሰነት ለወደ ሐርብ አፍጋኒስታን ወእግል መንጠቀት አስያ መስኩበት ካልእ ለዐለ ለሬመ ሐርብ እብ ሰላም እግል ለአክትም ለሰዴ ክምሰል ተ ልሸረሕ ዐለ። ምናተ፣ ዲብ ፍንጌ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወጣልባን ክልቅት ለህሌት ኢመፋሀመት ወሕግላን ደማን ሕድ እብ ቀላል ለሰክብ ክላፍ ክምሰል ኢኮን ለለሐብሮ መሐልሊን፣ እትፋቅየት ዲብ ወክዳ እግል ትትመም ክምሰል ኢትቀድር ሄጌሞ። ሕኩመት አፍጋኒስታን አስረቶም ለህሌት 15 ውቁላም ቅያደት ለሐረከት እግል ትጠልቅ ጣልባን ትሉሉይ ጠለብ ዲብ አሜሪካ ትቀድም ጸንሐት። ጠለቆት ናይለ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ዲብለ እትፋቅየት ክምሰል ይሀላ ለትሐብር ሕኩመት አፍጋኒስታን እግለ ሊካ ዲብ ነክሮ ጸንሐት ህሌት። እብለ ክልኢቶም ለጀሃት እግል ሊደዎ ለቀድሮ ህድግ እግል ልትራየም ለህሌት መቅደረት ወቀል ወለረሐበት ክምሰልተ ልትዋገም። ነፈር መነዘመት መፍርየት ፒትሮል ኦፔክ ላተ ናይጄርያ፣ ፈርያት ፒትሮል እብ 10 ሚልዮን በርሚል ዲብ አምዕል እግል ተንቅሶ ክምሰልቱ አትአመረት። ናይጄርያ እሊ ሸርሕ ህሌት ለመነዘመት ፈርያት ፒትሮል እብ 10 ሚልዮን በርሚል ዲብ አምዕል እግል ተንቅሶ ዲብ ዮም 9 አብሪል ሐቆለ ነስአቱ ቀራር ቱ። ለቀራር ዲብ ዐውል ፒትሮል አትሓያስ እግል ለምጽእ ክምሰልቱ ለሐበረት ውዛረት ጣቀት ናይጄርያ፣ እትሊ ወክድ ቅሩብ ዐውል ፒትሮል ዲብ ዐዳጋታት እግል ልወስክ ሰእየት አሸርሕ። እብ አሳስ ሸርሕ ውዛረት ጣቀት ናይጄርያ፣ ዲብ ክል ምዕል እግል ተአፍርዮ ለጸንሐት ፒትሮል ዲብ 1.4 ሚልዮን በርሚል እግል ትደህሮ ቱ። ዐውል ፒትሮል እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ አርድ ሰበት ወድቀ፣ ሚዛንየት መፍርየት ድወል እብ ክቡድ ክምሰል ደምዐት ተቃሪር ለሐብሮ። ነቃስ ፈርያት ፒትሮል ኦሮት ምነ አግደ አብሳር ወሰኮት ዐውል ክምሰልቱመ ህዬ ልትሀደግ። ሓይሳም ወሓይሳት መታብዓትና ሰላም ወዓፍየት ትሽመለኩም እት አብያትኩም ገሰው። ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እላ ታማ፣ ሰላመት ንትርኤ።